Ka la long kaba soi saja khat ban dang ïoh ïaid ha kum kane ka surok bad kaba pynshitom sat ïa u paidbah baroh hi uba shong ba sah ha thaiñ Ri War Mihngi bad ki nongleit nongwan lane ki nongjngohkai pyrthei namar ka surok na Pynursla ha Siatbakon bad na Siatbakon ha Nongshyrngan. Ka long kaba sniew halor ka jingkwah maramot hynrei ka long kaba slem ban shim ïa ka jingmaramot. Ha kaba kum kata ka jingïohsngew ïa ka lyer ud ki paidbah, bran bran ka HANM ka la hiar ban bthah mardor ïa ka kompani ARSS ban leh noh kham kloi ïa kane ka surok namar u paidbah u la ngiah ban ïaid ha kum kine ki surok ba la shu khoh snep da ka kompani hynrei ban shim ka jingmaramot ka long kaba slem bha. Mynta ka step ki na ka liang jong ka HANM Ri War Mihngi Circle halor ka jingud jingnam jong ki paidbah kiba ïaid lynti lyngba kane ka surok. Na Madan Lyntat khamtam ka kane ka surok maw kaba la mynta la da ki snem kaba ka kompani ka la dep ban siang maw nangne shaduh sha division thymmai sha jan Pynursla, sha rum Pynursla niat. La kumno ka la long 5 kilometer eh ka la dep ban siang maw. Te mynta ka step ngi la wan ban ïakren kompani ngi la pynpaw jingsngewkhia ba jingud jingnam jong ki briew kiba ïaid ba ïeng ïa kane ka surok. Khamtam ki briew ba sah ïa kane ka thaiñ Ri War Mihngi Pynursla ba ïaid ïa kane ka surok man ka por. La ïakynduh shibun ki jingeh khamtam kiba pang ba shitom bad khamtam ruh ki briew kiba ïaid ba ïeng lyngba kane ka surok teng teng kine ki maw ki sit. Ka wanrah ka jingmynsaw kaba bun sien teng teng ki kali ruh ba ki ïaid ba kane ka surok lyngba ka jingsit kine ki maw teng teng ki la pait wat ki ïit kali ruh ki la pait. Te haba ïadei bad kane ngi la ïakren bad ka kompani mynne ka ARSS company bad ngi la phah ruh ka message ïa ka NHIDCL ba kan leh ei ei ban weng ïa kine ki jingeh ba ïadei bad kine ka jinglong jingman jong kine ki surok kaba la kynruh sha ba palat haba ki briew ki ïaid ïeng lyngba ki kali jong ki, ngi sngew ba ki kali ruh la duh lut khamtam ka jing kynruh jong kine ki maw. Te ngi la phah ka message ba ka company la kumno ka dei ban leh kloi noh ba kan siang rong noh ïa kane ka surok khamtam kane ba la dep nangne shaduh sha nangne na Madan Lyntat shaduh hangtei hapoh division thymmai. Te na ka liang jong ngi ka HANM Ri War Mihngi Circle ngi don kata ka mynsiem kaba sngewkhia dei halor kata ka nongrim ka la pynlong ïa ngi ba ha kane ka step ba ngin wan ban ïakren ban pynsngew ha kane ka company kaba shim kontrak ïa kane ka surok. Te na ka liang jong ngi ngi la dep ban pynsngew te ka shong sa ka company kumno ba kan leh ka pyrkhat kam nang ba weng noh ïa kane ka jingeh jong ki nongïaid nongïeng haba ki ïaid ïeng na kane ka surok khamtam ki briew jong kane ka thaiñ. Ka la wanrah jingeh ruh haba ki briew kiba nabar khamtam kane ka dei ka tourist, ka jaka tourist kaba ka Mawlynnong ka dei ka jaka kaba la bna nam ka pyrthei bad kumjuh ruh ka Nongpdeng ka Dawki ki briew kiba wan nabar jong kine kiwei ki state kiba marjan ki ïaid lyngba kane surok ki la ïakynduh kajuh hi ka jingeh kaba ki la ïakynduh teng teng haba ki ïaid ïeng ki shem jingeh ba jur haba ïadei bad kane ka jingkhruh khram jong kane ka surok. Nga kum u nongshong shnong jong kane ka thaiñ to nga shu kwah ban pynpaw hangne ha ka jingeh haba ïadei bad kane ka surok. Te naduh kaba sdang hi jong kane ka project la ïohi lyngba ki print media, ki social media, ki jingpynbna jong ka sorkar ka long ba 3 snem yn pyndep complete ïa kane ka surok. Te mynta haba ka jingtrei pat la ïaid haduh 2 snem la tam mynta. Te ka long ka jingtrei i ba ka dang long thomut thomat ka bym i don jingkyrmen ban dep ta ka 3 snem. Te mynta kumba ka long hane hapoh shnong jong ngi naduh na tei na Basdang nang tei na Kletyrsaw haduh Angthem Ran Lyntat. 5 kilometer kane ka surok kaba ki la ïatrei ka, kaba ka dang long incomplete. Te ka long ka jingeh kaba shitom ba ngi peit ba ban ïaid ban ïeng lyngba kane ka surok namar ba nong noh ka surok kam dei suk ka surok kaba suk ban ïaid. Ka la long kaba sniew. Te nangta kaba la siang maw bad kito ki maw kim dei ki maw kiba kata ka rukom ka setting ka long ka skhem. Namar ha ndal rkhiang de por slap ba ïoh ka um te ki dait bha bad ka khyndew. Ka skhem ka rukom setting ki maw. Hynrei mynta ba la rkhiang ki maw bad ka khyndew kim don shuh ka jingïadait. Ki maw ki la saphret sapra la ka jong. Haba ïaid lynti ki khynnah skul, haba ïaid lynti bad ki trok, kito ki maw ki siat sha ki briew, ki briew ki pang ki mynsaw. Te ka don jingeh ïa ngi ki nongshong shnong, ka don ha ka jingma kaba khraw te la kumno ruh ngi pyrkhat ïa ki bor kiba dei peit ha kaba pyntrei ïa kane ka surok, ba kin shim khia ïa kane ban peit lem ïa kane ka jingeh jong ngi ki paidbah nongshong shnong. Ba la kumno kumno ïa kine ki bynta kiba ki la dep ban trei, ban pynsniew ïa kito ki surok barim, kin pynbha pat kumba ka long mynshuwa, kin siang rong noh la kumno kumno na ka bynta ka suk ka saiñ ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah nongshong shnong. Mynta ki briew kiba pang ba shitom, khamtam ki kynthei kiba armet ban leit sha ki hospital ban shong kali ruh ki shem shitom namar ba ka surok ka long jerking palat. Ka surok la long kum ki jingat phyllung. Hapdeng surok la don ki jingat phyllung kiba long kum ki wah tharia lane ki jingat phyllung jong ki duriaw, ki kali kim long shuh kiba beit ban ïaid, ki la shu kynthih beit khñiuj khñiuj. Te ka long kaba shitom khamtam ïa ki briew kiba pang ba shitom ban ïaid ban ïeng, ban leit ban wan, ban shong kali ha kum kine ki surok. Te tang kata ka jingkyrpad na ka liang jong ngi ki nongshong shnong, ba kumba ka sorkar ka la pynbna ruh ba sdang ba 3 snem ban pyndep ne surok, te ïaleh katba lah kloi ban shim khia ïa kane, ba pyndep ha kata ka por kaba biang, ha ka por kaba thmu, khnang ba kan ym long ka jingeh na ka bynta jong ngi ki paidbah nongshong shnong.